Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་གཟའ་ཉི་མ་སྐྱོད་ཡང་ཉེ་ཞ་ན་སྐུ་མདུན་ལ་མཇལ་ཆ་སི་ང་སྐབས་ཤིག་ཐོབ། ཉེ་ཐུབ་ཅིག་རང་ག་ལས་ཁུངས་པའི་ནང་ང་ལ་ཆོད། དེ་ན་ཁེན་ན་དཔོན་པོའི་གོ་ས་ཀ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་གཉིས་སི་སྐོར་ལ་ཁེན་ན་ང་ཁོང་ངི་གནས་ཚུལ་ཅིག་ཚོར། འོ་དེ་ན་དེ་དཔོན་པོ་ཅིག་ཅིག་པོ་ཁེན་ན་ང་རང་ཐུག་ཐུག་པ་སང་ན་ཁོང་ཁེན་ན་ཞལ་ལྟ་ཞལ་ལྟས་ན་མ་ལོ་མང་པོའི་སྔན་གྱི་ཡང་དཔོན་པོ་ཅིག་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་ཙ་པིག་ཞལ་ལྟ་མ་མཐུན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཅིག་ན་ཅིག་མི་འགྲིག་ཆ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ག་ཁེན་ན། ཟེར་ལེན་རྡུང་ལེན་རེ་སྐྱོད་མཁན་ནང་། དེ་ཐིག་ན་ཁོང་གིས་སྐད་ན་ཙ་པིག་ངར་ངར་ཤུག་ཤུག་ནང་མཉམ་པོ་འཐབ་ཆ་ཙོགས་སྐྱོད་མཁན་ཅིག། ཡང་དེ་ཐིག་ན་ཁོང་སོ་སོ་བེ། ད་སོ་སོ་བེ་སེ་མ་ན་ལོ་ 9-10 སྐྱོད་ད་ནོག། དེ་ 10 སྐྱོད་ནང་། དེ་ངོ་ཤེས་ཀ་ང་ནང་ཀ་དེ་མི་ལན་ཅིག་ཀ་ཐུག་ན་ང་མི་སྟོ། མོལ་མཁན་ཙོགས། མ་ཁོན་ལ་སྣམ་སེ་བཞུགས་སེ་རེད། ང་ད་ཁོན་ཟེར་ཤ་མེན་ཁོན་ནེ། ལོ་ 10 འི་སྔ་ནི་ན་ལུག་ཞིག་ཁེན་ན་མ་ན་ཁོན་ལ་སྣམ་སེ། མ་ད་རུང་དེ་སྔ་ནི་ཁོང་གི་ད་མ་འགྲིག་ཀ་ན་དོ་ཆ་ཀ་ནི་དེ་ཨི་ཏུ་ཁེན་ན་མ་ན་མ་བརྗེད་ད་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་འདུག། ཁྱོད་པ་སྤེ་ར་སྤེ་རའི་ནང་། དེ་ནས་མ་ན་ད་མི་སྟོ། ཁོ་ད་ག་ཞག་ཞིག་ངའི་ལག་ལ་སླེབས་དུས་ངོ་ཤེས་ང་ཀ་ང་ནང་ཁོ་འཛོམས་ན་དེ་ཟུག་ཀ་ཆ་ན་ང་ཁོ་ཨ་ཨི་ཡུ་ཆོན་ང་ཁོ་ཨ་ཨ་ཡུ་ཆོན་ང་ཁོ་ཨ་ཨི་ཟུག་ཆོན་མོ་ལེ། མ་ཧྲན་ཏེ་ཁོང་ད་རུང་ཁེན་ན་དེ་སྔ་ནི་དེ་ཁོན་པོ་ཁེན་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་འཛིན་པ་འདུག་ག་ལེ་དེ་ལ། ད་རུང་མ་ཧྲན་ཏེ་ཐམས་སེ་མ་ན་རྗེད་མ་བཅུག་ག་མ་ན་ཐམས་སེ་འདུག། དེ་ནས་ང་ཁོང་ཨ་ཏིས་མི་དེ་ཞུ་ཉེ་ཞག་ཀ་མ་ན་མ་ཐུག་ག་ཟེར་པ། མ་ན་མ་ཐུག་ལོ་མ་ན་མ་འཛོམས་ལོ། ན་ཅིག་ཅིག་ག་ལ་ཤོ་ཅ་ལ་མ་ན་མ་འཛོམས། འཛོམས་ཀ་འཛོམས་ན་ཞག་ཞིག་ང་ཁ་མི་སྟོ་མོ་འདུག་ཡིན་ན། སྤེ་ར་མ་དེ་ཙམ་ནང་ཅན་ཞིག་མི་འདུག་ང་ཉན་ནས་ཁྱོངས་པ། དེ་ནས་ང་ཁོང་ང་ཞུས་པ་ད། ང་ས་ཉེ་རང་གོ་ས་ནང་ཅི་ཚང་མ་མཐོ་ཨ་ཡིན་ནོག། ང་ཞིག་ལ་དྭགས་སི་ན་ཙན་དན་ལ་ཇ་མ་བའི་སྐྱོ་ར། སིང་གི་ཡ་བའི་ཞལ་ལྟ་ཟེར་ཟེར་ཆ་ཡོང་ཆ། ང་ཞིག་ཚིག་གསུམ་ཨི་སྐོར་ལ་ཞུ་ན། ཡིན་ན་ཐུབ་ཆོས་སྐྱོ་ཡིན་ན་ཞུ་སེ་ང་ཁོང་ང་ཞུས་པ། མེན་མེན་ཐུབ། ང་ཅང་ཧྲོ་ཡོང་ཅང་མི་དག། ཁྱེད་རང་ན་ང་ཅི་ཟེར་ཧྲོ་ཡོང་བ། ང་ཏང་ཁ་ཅང་སོང་སེ་ཡོད་མེད་ཀྱག་ང་ཏང་མ་ན་ཁྲིག་ཡིན་ནོག། ཉེ་མོ་ནོག། ཟེར་ན་འགྲིག་མོ་ལེ་ན། དེའོ་མོལ་པ་ཙ་ན་དེ་ནི་ང་འོ་དི་དེ་ཙ་ན་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ། ང་ཏང་མཉན་ཡོད་ལ་ཞལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་མཉན་ཡོད་ལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་མཉན་ཡོད་ལ་ང་ཏང་དག་ས་ཤ་ར་བ་སྟི་ཞུའང་། དེ་ནས་དགེ་སློང་གི་དགེ་འདུན་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་མང་པོ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་དེ་ཙ་ན། འོ་དི་ཙ་ནི་སི་དེ་ནས་རུང་ཞིག། མ་ཐོ་ལོ་ཚོ་ལེགས་མར་དེ་མེད་འདུག། དེའོ་ང་ཁོང་ང་བཤད་ཆ་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ནི་དེ་རིང་ང་ཨེ་ཏུ་ལོ་ཡིའོ་ཁེ་ནང་མ་ང་ཏང་མི་ཚང་མའི་མི་ཚེ་ན་ཆེན་འདུག་ཨ་ནོ་ཡི་ཟུག། ཡིན་ན་རུང་སྤོ་འདི་ལོག་ཐུང་པོ་རྒྱུ་དེ་མི་ཡང་ང་བཤད་ནང་ཕན་ཐོགས་ཤ་ནོག་བསམ་མཁན་ཡོངས་པ་ང་ཡིའོ་བཤད་ནང་། སྐྱོད་པ་རུང་སྤོ་ཅི་འདུག་ཞུས་ན་དེ་ཙ་ན་སངས་རྒྱས་མཉན་ཡོད་ལ། གའོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་དེང་དུས་ཤ་ར་བ་སྟི་ཞུ་བ་ནོ། སངས་རྒྱས་ཁེ་ན་ནམ་འདི་ཆར་པའི་དུས་བཞུགས་ས་ན་མཉན་ཡོད་ལ་མེད་ཁ་མེད་བཞུགས་ས་ཀྱག་ཟེར་འདུག་བ། ལོ་ 30 སོ་གྲངས་ཤིག་མཉན་ཡོད་ལ་བཞུགས་ཀ་ནི་ཞལ་ལྟ་སལ་འདུག། དེ་ནི་ང་ཏང་དག་ས་དབྱར་གནས་ལ་བཞུགས་ས་ལོག་གོ། འོ་དེ་དབྱར་གནས་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནི་ཆར་པ་དུས་ལ་ཆར་ཆུ་བབས་པའི་དུས་ལ། དེ་ནས་ཆར་ཆུ་སོང་། ས་ན་ཆུ་སོང་པ། དེ་ནས་བུ་ཚིག་ནང་ཏེ་བོང་བུ་ཚིག་ནང་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་ས་ན་ལྡིང་ཆ་སི་ལྡིང་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཏེ་བོང་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཡམ་དོན་ལ་ཕེབས་ས་ན་ཞབས་ལ་མི་ཡོ་ག་ཞབས་སི་ཡོ་ག་སོང་སེ་དེ་ནས་བུ་ཚིག་ཙོགས་དེ་ཟུག་མ་མང་པོའི་ཁེ་ན་སྲོག་ནང་ཆ་ཆ་སི་འཇིགས་པ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཙ་ན་ སངས་རྒྱས་སི་ཁེ་ན་ང་ཏང་དག་ས་དབྱར་གནས་བཞུགས་ཀ་ནི་ཁེ་ན་ཚིར་ཁ་དེ་ཙ་ན་ཕ་ལ་འགོ་འཛུགས་བཅོས་ས་ནོག་ཟེར་ཡང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རེ་གསུང་བ་ཚར་ཡོད་པ། འོ་དེ་མཉན་ཡོད་ལ་བཞུགས་པའི་དུས་ཤིག་ག། དེ་ནས་དགེ་སློང་ཅིག་ག་ད་གྲྭ་པའི་མ་ཕྱི་མི་ཀུན་ནས་བན་ཅིག་སོད་མཁན་ཅིག་ནང་ཡང་མ་ཆུང་ངུན་ཅིག་མ་ན་ཁྱོག་ཐོང་ཅིག་ ཤར་ཤར་ཅིག་གཉིས་ཁེ་ན་དེ་ནས་བསོད་སྙོམས་ལ་ཕེབས་ཀྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། བསོད་སྙོམས་ལ་ཕེབས་པ་ཁོང་བསོད་སྙོམས་ལ་སྐྱོད་ཙ་ན་མཉན་ཡོད་ན་བིང་སེ་ནང་དེ་ག་གཙང་སྤེ་ཡོད་ཀྱག་གོ། གཙང་པོ་ཁེ་ན་རྒལ་ལེ་གཙང་པོ་པར་ཛ་ལེ་སྐྱོད། དེ་གྲོང་ཁྱེར་ཡ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་བསོད་སྙོམས་ཞུས་སེ། དེ་ནས་དེ་ཁོ་ལ་ཆོས་ཚ་ལེན་འདི་ཟུག་ཅན་བཞུགས་སེ་ཕི་ཏོག་ཀ་ནི་ཉི་མ་རྒས་སེ་རུ་རྒས་སེ་ནི་ཁེ་ན་ལོག་སེ་གདན་འཁོར་བ་ས་ན་མཉན་ཡོད་ངོ་ལ། དེ་ནས་དེ་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ལ་སླེབས་ཙ་ན། དེ་ནས་ཉི་མ་ལ་ཙ་པིག་ཆར་ཆུ་བཏངས་པ། གཙང་སྤེ་ན་ཆུ་མང་ང་སོང་སེ་ཡོད་ཀྱག་ལོ། ཡང་ན་འཕེལ་ཡོད་ཀྱག་ལོ། མ་ན་ཕྲུ་གུ་ཙོགས་བུ་མོ་ཕྲུ་གུ་ཙོགས་དེ་ཟུག་ཙ་པིག་བིང་ང་འཇིགས་པོ་ཆ་ཆས་མ་ན་ཆུ་མང་པོ་སོང་སེ་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཨི་དགེ་སློང་རྒད་པོ་ནང་ཁྱོག་ཐོང་པོ་གཉིས་ཀ་ཁེན་ན་ད་མགྱོགས་ས་རེ་སྐྱོད་ད་རྒྱལ་རྒྱལ་ལེ། ཆུ་མང་ང་འཕེལ་ན་ནི་ང་ཏང་བིང་ཡང་མི་ཡང་དོ་སང་འདི་ཀ་ལུས་སིན་མོ་ལི་ནི་ཆུ་བིང་ཆ་ཆུ་བ་ཅིག་ཁོང་གི་གཙང་སྤེ་ཐ་མ་ལ་ཡོན་ཆོག་ལ་དགེ་སློང་ཆུང་ངུན་པོ་ཡང་ཁྱོག་ཐོང་རིག་པོ་གཟིགས་པ། ཙ་པིག་ཐག་རིང་ཟིག་ག་བུ་མོ་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ཉེ་ན་ལེ། བུ་མོ་མ་ན་ཆུང་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ན། བུ་མོ་མ་ན་ཚེར་ཀ་བས་ནི་ངུ་ཡིན་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཨི་དགེ་སློང་ཁྱོག་ཐོང་པོ། དགེ་སློང་རྒད་པོ་རིག་པོ་ལ། རྒྱན་ལེ་ཕྱག་འཚལ། ཨི་ཀ་བུ་མོ་འདུག་གཙང་སྤེ་ཐ་མ། ཟེར་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཅི་སོང་ད། གཙང་སྤེ་ཐ་མ་བུ་མོ་ཡོད་ན། དེ་རིང་ཚག་པ་བུ་མོ་མ་ན་མ་མཐོང་ང་མོལ་ཀྱག། རྒྱན་རྒད་པོ་རིག་པོ། མེན་མེན་ལེ་དེ་བོ་མེན་རྒྱན་ཁེན། གཙང་སྤེ་ནང་ཁེན་ན་ཆུ་མ་མང་པོ་རྒྱ་སེ་འདུག་དུས་ཁེན་ན་ས་རུབ་ཆ་སེ་དུས་ལ་སླེབས་འདུག་ཨི་ཀ་ཁེན་ན་མ་ན་སུའང་མེད་ས། དེ་ས་ཀྱད་པི་ཀ་ཨི་གཙང་སྤེ་ཐ་མ་ལ་ཨི་བུ་མོ་ཨི་དུས་པི་ཀ་ཁེན་ན། འདུག་སེ་ངུ་ཆས་པོ་ཁེན་ན་དེ་ནང་ཁེན་ན་རྒྱུ་མཚན་མ་ཧྲན་ཏེ་ཡོད་དེ་ཨིན་ཐིག་འདུག་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་ཞིག་ན་ཡོད་དེ་མེད་ན། ཁོ་ཅི་གཏོང་ཞིག་དཀག་སྤེ་ཡོད་དེ་མེད་ན། ང་ཏང་རྩད་ཆ་ལ་རྒྱན། ཅི་པ་དང་ང་ཏང་ཁོ་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཉན་ཡིན་ན། ང་ཀྲི་ཡ་ཆེ་ནེ་ལེ་ད་ཁྱེ་རང་དེ་མ་འདུག་བ་བཟོ་ལེ་འདུག་ད། ཁྱེ་རང་ཨི་ཏུ་ཅོས། ཁྱེ་རང་ཁེན་ན་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་ནེ་ནེ་ལོག་ཅི་ཟེར་འདུག་དེ་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པའི་ནང་། བུ་མོ་ལ་ལྟ་སེ་སོང་ཟེར་འདུག་བ། བུ་མོ་ལ་སྤེ་ར་གཏོང་ཟེར་འདུག་བ། དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་ལྟ་པའི་ནང་ཕིང་ཀུ་ཅོ་མ་བཏང་། ལོ་སང་མགྱོགས་ས་རེ་འགྲུལ་ཆུ་ན། ངའང་བང་ཅིག་ན་སོ་སོང་ཟེར་རུང་ཁྱེད་ཨ་སི་ལ། ཆུ་ཀ་བསྡུ་ཡ་སོང་མང་ང་ཆ་ན་ངའང་བིང་ཆ་ལ་ཁག་པོ་ཅན་ཀུ་ཅོ་མ་བཏང་ཟེར་པ། ཨ་དགེ་སློང་གཞོན་ནུ་རིག་པོ། ཁྱོག་ཐོང་རིག་པོ། མེན་མེན་རྒྱན་ལེ། ང་ཚང་ག་ཟུག་ཤི་ཡ་ཡི་བུ་མོ་ཁེན་ན་ཨི་ཟུག་དུས་ཤིག་ག་ཁོ་ཁེན་ན་ཅང་རོགས་རམ་ད་མེད་ད་ཨི་ཀ་ངུན་ཡོད་ཁན་བུ་མོ་ག་ཁྱེ་རང་ཅི་སྡུག་བསྔལ་རག་ཟེར་ན་མ་དྲིས་ན་ད་མ་ན་འགྲིག་ཆ་མི་འདུག་ང་སོང་སེ་དྲིས་ནེ་ལེ་ཟེར་པ། རྒྱན་པི་ཁ་མ་ཉན་ན་གོང་ཕེབས་སེ་བུ་མོའི་ལོགས་པ་ལ་སླེབས་པ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོང་དྲིས་ཡ་ཛད་ཀྱག་ཉན། ནུ་མོ་ལེ་ཅི་སྐྱོད་ཉན་ན། ཅི་སྡུག་བསྔལ་རག་ཅི་ཡ་ངུ་སེན། ཅི་མ་འགྲིག་ཟེར་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཨ་བུ་མོ་ཟེར་ཀྱག་ཉན་ན། ད་ཅི་ཅོན་དགེ་སློང་ཁེན། ཨི་གཙང་སྤེ་ཨ་བོ་ཟེ་ཕར་ཁ་ན་ཁེན་ན་ངའི་ཡུལ་ཡོད། ངའི་ཨ་བ་ལེ་གྲོངས་སེ་མེད། ངའི་ཨ་མ་ལེ་ཁེན་ན་མ་ཤི་མི་ཡོད། ན་སོ་ཆ་ཁན་ཡོད། ཨ་མ་ལེ་ཡ་ཁེན་ན་ཟུར་མོ་ཡོངས་ཡོད། ཟུར་མོ་ཡོངས་སེ་མ་ན་ཞག་མང་པོ་སོང་སེ་མ་ན་མ་རྒྱལ་ལ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཁེན་ན་ཨི་གཙང་སྤོ་རྒལ་ལེ། ཨི་ལྡོ་བ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཁེན་ན་ཨམ་ཆི་ཀ་ན་སྨན་ནེ་ན་ཡོངས་པིན། ང་ཨི་སྨན་པོ་ཁེན་ན་ཨམ་ཆི་ས་ལ་ཛད། ཨིན་ནང་ང་ལོག་ལོག་བ་ཁེན་ན་ད་རེས་ང་ཡོང་ཙ་ན་ཨིན་ན་ཆུ་མ་ཉུང་ངུ་ཅིག་མེད་ནེ་མི་འདུག་པིན། མ་ལྷ་མོ་ན་ཉམ་པོ་ང་རྒལ་ལེ་ཡོང་བ་ཉན། ད་ཆུ་ཨི་ཙམ་ཅིག་གཙང་སྤེ་ན་འཕེལ་སོ། ང་ཨིན་ན་ཆུ་ཁྱེར་རེ་བི་ཡ་མི་ཡ་ནོག། ང་བི་ཡ་མ་ཡིན་ན་ང་ཨི་ཐ་མ་ཀ་ལུས་ན་དང་པོ་ད་ངའི་ཨ་མ་ལ་སུའང་ལྟ་ཁན་མེད། ཡར་ཁན་མེད། ཁར་ཇི་སྐོལ་ཁན་ཁོ་རང་མེད། གཉིས་པ་ཁེན་ན་ཨ་མ་མ་ཏེ་ཤི་ཏེ་ཤ་ཙོགས་ཟེར་ར་ཙོགས་མ་ཞིག་ཏེ་ཡོད། གསུམ་པ་ཁེན་ན་ཨི་སྨན་པོ་ཁ་མེད་ཁ་མེད་མ་སླེབས་ན་དེ་ནས་ཨམ་ཆིས་མོལ་ལ་ཟ་ཡ་ན་ཁྱི་ཨི་སྨན་མེད་ཁ་མེད་དེ་རིང་གཏོང་། དེ་མེད་ན་ཁྱེ་རི་ཨ་མ་ཀག་སྤོ་ཆེན་མོ་མོལ་ལེ་ནག་ཨམ་ཆིས། དེ་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་ཨི་སྨན་པོ་ངའི་ལག་པའི་ནང་ཡོད། ང་ཆུ་རྒལ་ལ་མེན་རྒལ་ཆ་སེ་ང་ནུས་པའང་མི་འདུག་ང་འཇིགས་སེ་ནག་ཆུ་མང་པོ་འཕེལ་ལེ་འདུག་དེ་ཕི་ཡ་ང་ཁང་པ་མ་སླེབས་ན་ངའི་ཨ་མ་གྲོངས་ཤག་བསམ་སེ་ང་མ་ལ་ཚེ་ལེ་ཤི་ནག། དེ་ཕི་ཡ་ང་ཨི་ཀ་ངུན་འདུག་སེ་ཡོད་པ་ལེ་ཟེར་པ་སང་ན། ཨོ་ཧོ། དེ་ཟུག་ཀ་དེ་ན་ཅི་ཡིན་ཁྱེ་རང་ཁ་ཅང་མ་ཅང་རག་མི་འདུག་མ་ན་མ་འཇིགས་ན་འགྲིག་མ་ན་མ་འཇིགས་ན་འགྲིག་ང་ཉེ་རང་ན་ཉམ་པོ་ཡིན། ང་ཏང་ཆུ་བིང་ཡིན། ང་ཁྱེ་རང་ཡ་ཏོ་ཅོན། ང་ཁྱེ་རང་རོགས་ཅོན། ཅང་མི་སྟོ་ཚེར་ཁ་མ་ཆོ། མོལ་པ་སང་ན་ད། ཨི་དགེ་སློང་རྒད་པོ་རིག་པོ་ཉེ་རང་རེ། ཁྲོ་ཏ་ཏོ་ར་ཁོའང་སྐྱོ་དེ། ཨི་བུ་མོ་ན་ཉམ་པོ་སྤེ་ར་ཏང་ཀ་ན་དེ་ཚང་མ་ལ་གཟིགས་སེ་ནི། ཡ་ད་འདི་མི་མ་ཆོ་མེད་འདུག་མ་ན་ལྟ་ཟང་བ་མ་ན། དང་པོ་ཁོ་བུ་མོ་ཐོང་། གཉིས་པ་ཁོ་ཟེར་རེ་མང་པོ་བུ་མོའི་མདུན་ལ་སོང་། གསུམ་པ་ཁེན་ན་བུ་མོ་ཨ་སྤེ་ར་བཏང་། ད་བཞི་པ་ཁེན་ན་བུ་མོ་ཆུ་ན་ཁྱེར་ཆ་སེ་ཁོ་ཐབས་ཅོས། ད་དུ་ད་མ་ན་འདི་མི་མ་ལྟ་ཟང་འདུག་དུ་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་ནང་ཀ་ཆ་སེ་ལ་ཅོ་མ་ན་དུ་མེན་ཁན་ཅོ་བསམ་སེ། པད། ནང་ཁུག་ན་ཁེན་ན་མ་ན། ཁོང་ཁེན་ན་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་ནང་ལངས་རག་ལ་སེ། སྐྱོད་པ་ཨི་དགེ་སློང་ཁྱོག་ཐོང་རིག་པོ། དེ་ནས་ཅང་མི་སྟོ། ནོ་མོ་རང་བཞེངས། འགྲུལ་ང་ཏང་ཆུ་ནང་ཆེན་ཟེར་པ་ཁ་ན། ཆུ་ནང་སོང་པ་ཉེ་རང་ནི་ཀུ་ལེ་བུ་མོ་སྔན་པོ་ལ་སོང་། དེ་རྒྱབ་པོ་ན་འདི་དགེ་སློང་པོ་སྐྱོད། དེ་རྒྱབ་པོ་ན་ཁེན་ན་ཨ་དགེ་སློང་རྒད་པོ་རིག་པོ་ད་ཅི་ཅོ་ད་ཅི་བར་གཟིགས་སེ་ནི་ནན་ཏན་ཅག་ཅག་ལྟས་ནི། སྐྱོད་པ་སང་ན། བན་ཅིག་ན་ཆུའི་གཞུང་བ་གཞུང་བ་ལྷེབ་ཨིན་ནི་ཆུ་ཁེན་ན་མ་ན་པད་ཁོའི་ཆུའི་ཨ་ཟུག་པོ་ཤེད་ཅན་སོང་པ་སང་ན། བུ་མོ་ལྷིང་ལྷིང་ལྷང་ལྷང་བས་པ་ཅིག་འཇིགས་སེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་པ་ཅིག་ཨིན་ན། འདི་དགེ་སློང་པོས་ཁེན་ན་རྒྱབ་པོ་ན་ཆང་ཡོག་པེ་ལག་པ་བཏང་སེ་ན་སྐེད་པེ་ན་ལག་པ་བཏང་སེ་ན་བུ་མོ་ཟབ་ཟུམས། ཟུམས་པ་སང་ན་དགེ་སློང་ཁེན་ན་མ་ཆུ་ཁྱེར་ཆ་རག་ལས་པ་ཅང་མི་སྟོ། ཁྱེད་རང་མ་འཇིགས་ན་འགྲིག་ཧེ། ང་ཟུམས་ཡོད། ང་ཁྱེད་རང་ལ་མཉམ་པོ་ཨིན། ཁྱེད་རང་མ་ན་མ་འཇིགས་ན་འགྲིག། ལག་པ་ཆུའི་ནང་གྱེན་ལ་ཕིངས་སེ་བོར། སྨན་པོ་ཆུའི་ནང་ཆ་མ་བཅུག། དེ་ན་འགྲིག་མ་ན་ཀུ་ལེ་འགྲུལ་མོལ་ལེ་ནི་དེ་ནས་རྒྱབ་པོ་ན་སྐེད་པ་ལ་ལག་པ་འཐམས་སེ་དགེ་སློང་ཟུ་བ་ཁྲིད་དེ་ཁྲིད་དེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཆུའི་ནང་ཁྱེར་ན་ནང་འོག་ལ་སོང་པ། གཞུང་གཞུང་ང་ལེབ་པ་ཅིག་མ་ང་ལྡིང་ལྡིང་ཤ་ལྡིང་ཤ་ནང་སོང་། དེ་ཆུའང་ཁྱེར་ན་མང་པོ་སོང་། ཙ་པིག་འཕེལ་ལང་འཕེལ་བ། ཆུའི་ཀ་ར་མ་ན་ཤེད་ཅན་སོང་པ། བུ་མོ་མ་ན་ལྷིང་ལྷིང་ལྷང་ལྷང་བས་པ་སང་ན་ཀུ་ཅོ་བཏང་ཤ་ངེ་ར་ནི། ཀུ་ཅོ་བཏང་པ་ཅིག་མ་ཉན་ཆ་མི་དང་ང་འཇིགས་སེ་ནག་ཟེར་པ། མེན་མེན་མེན་ཅང་མི་སྟོ་ཅང་མི་སྟོ་ཁྱེད་རང་། ད་ཁྱེད་རང་དེ་ནང་འཇིགས་ནང་སྨན་པོ་རང་ཆུའི་ནང་ཆ་མ་བཅུག། ལག་པ་རྒྱབ་པ་ཏོ། དེ་ནི་ངའི་རྒྱབ་པོ་ལ་ཡོངས་ཏོ་ང་ཁུར་ཐེམ་ཟེར་པ་སང་དགེ་སློང་པོ་ཁྱེར་ན་ཆུ་གཞུང་པོ་ན་བུ་མོ་རྒྱབ་པོ་ལ་ཁུར་པ་སང་ན། ད་ཡི་རྒྱབ་པོ་ན་ཡི་དགེ་སློང་པོ་ཁྱེར་ན་དགེ་སློང་རྒད་པོ་རིག་པོ་ད་ཡི་མི་ཚར་མ་ན། ཁོས་མ་ན་ཅི་ད་མ་ན་དེ་རིང་མ་ན་ཚར་རེ་མེད་ད། ད་ཁོ་ཁྱེར་ན་སྤེ་ར་བཏང་སེ་ཡང་མ་འགྲིག། ལྟ་སེ་ཡང་མ་འགྲིག། ཆུའི་ནང་ཕབ་སེ་ཡང་མ་འགྲིག། ད་སྐེད་པ་འཐམས་སེ་ཡང་མ་འགྲིག། ད་ཁོས་རྒྱབ་པ་ཁུར་བུ་མོ། བསམ་སེ་ན་ད་མ་ན་ནང་མ་ན་པད་པེ་བོ་རེ་མ་ན་ནང་ཁུག་ན་མེ་བར་ཀྱང་ཡིན་ན་ཨ་དགེ་སློང་ཆེན་མོ་ལ་རྒད་པོ་རིག་པོ་ལ། ཡ་དེ་ཁྱོག་ཐོང་པོ་ཁྱེར་ན་བུ་མོ་རྒྱབ་པོ་ལ་ཁུར་དེ་ཆུའི་ནང་ག་ལེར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 ་བིང་ས། དེ་ནས་ཨ་རྒད་པོ་ན་དགེ་སློང་རྒད་པོ་ད་ཅི་ཅི་རུག་སྟེ་ནི་སྟེ་ནི་སྟེ་ནི། ད་ཁོ་དེ་བ་ཁོ་བས། ད་བུ་མོའི་གཟུགས་པོ་ནང་ཁོའི་དགེ་སློང་རྒྱབ་པོ་ཐུག། ད་ཁོའི་ལག་པ་ཚང་མ་ཁྱེར་ན་བུ་མོའི་ལ་ཤ་ཚང་མའི་ཀ་བཏང་། ད་ཁོ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བསམ་ཀྱག་ཁོང་ཁྱེར་ན་དོ་ཆག་སེ། ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་རྒྱུས་ན་སོང་པ་སང་ན། དེའོ་བསམ་ཡིན་མི་བསམ་དགུ་བསམ་བསམ་ཡིན་རྒྱབ་པོ་ན་ཀུ་ལེ་ཡ་སྐྱོད་པ། ཡ་དེ་བས་ནི་ཆུ་བིང་། ཆུ་བིང་པ་ཆུའི་ཕར་ཀ་ལ་ཕར་ཀ་ལ་ལེབ་པ་ཅིག། དེ་ནས་དགེ་སློང་པོ་བུ་མོ་ཕར་ཀ་ལ་རྒྱབ་པོ་ན་ཕོགས། དེ་ནས་ཀ་ཆོས་ཤིག་ས། ཡ་འཇིག་རྟེན་ནི་ན་ཁྱེར་ན་ང་ཏང་ཕ་མ་གཉིས་ཀ་སང་དྲིན་ཅན། ཕ་མ་གཉིས་ཀ་སང་བཀའ་དྲིན་ཅན། མ་ན་འཇིག་རྟེན་ནི་ན་ཡང་སུའང་མེད་ཀྱག་ནོ་མོ། ཕ་མའི་དྲིན་ལན་ཁྱེར་ན་མ་ན་ང་ཏང་འཇལ་ཆས་མ་ན་འགོག་ཆས་རེ་བ་མ་ན་མེད་ཀྱག་མ་ན། ཆོས་ཚང་མའི་ན་རྩ་བ་གཅིག་གཅིག་ཁྱེར་ན་ཕ་མ་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཆས་ན་ཕ་མ་ལྟ་ཆས། ཕ་མ་བཀུར་སྟི་ཅོ་ཆས། ཕ་མ་རིན་ཆེན་ཅོ་ཆས། ཕ་མ་བརྩེ་སེམས་ན་མཉམ་པོ་ཁྱེར་ན་ཕ་མ་གཟིགས་རྟོག་མཛད་ཆས། དེའོ་ཁྱེར་ན་ཆོས་སི་ན་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ། ཡིན་ན་ཁྱེར་ན་དེ་ལམ་ས་ན་ཁོ་རེ་རང་ཨ་མའི་ཕི་ཡ། ཨི་གཙང་སྤོ་རྒལ་ལེ། ཨམ་ཆི་ཀ་ན་སྨན་ཁྲིད་དེ། ཉེ་རི་ཨ་མའི་སྐོར་ལ་དེ་ལྟ་ཚུལ་པོ་ཤར་རེ་ནང་ང་མ་ན་སེམས་མ་སྐྱོ་མོ་སོང་། ཡང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཉེ་རི་ཀ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཡོད། ཨ་མ་དེ་ལམ་ས་ན་ཅན་ནི་བུ་མེད་འདུག་བསམ་སེ། དག་ས་སྐྱོད་ཚག་པ་སེ་ད། ཨེ་ནི་འདི་ག་ན་ཨ་མ་སྨན་གཏོང་། ཨ་མ་ལྟོས། ཨ་མ་ཡོར། ཨ་མ་ཉོན། ཨེ་ནི་ཨ་མར་བརྩི་བ་ཅོས། ང་ཁྱེད་རི་ཨ་མ་ཁྱེར་ན་མགྱོགས་པ་འདི་ནད་ན་ཐར་ཤ་སི་སྨོན་ལམ་བཏབ་མིན། མོ་རེ་ནང་དགེ་སློང་པོ་དེ་ཀ་བུ་མོ་ཕུད། ཡུ་ཏོ་མོ་མོ་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་སེ་སོང་། སོང་བ་ས་ན་ད་འདི་དགེ་སློང་ཁྱོག་ཐོང་པོ་སྔན་པོ་ཡུག་སེ་ཨ་རྒད་པོ་རིག་པོ་རྒྱབ་པོ་ཡུག་སེ་གཉིས་ཀ་དེ་ན་ལོག་སེ་ད་ཉན་ཡོད་ལ་ས་ང་ད་ག་རུ་སངས་རྒྱས་བཞུགས་སེ་པིན། དེ་ན་ཁྱེར་ན་ལོག་སེ་ལེབ་པ་ཅིག། ད་ག་རུ་ཁོང་བཞུགས་ཤན་དེ་མོ་ན་སི་ཊི་རི་དགོན་པའི་མདུན་ན་ལེབ་པ་སང་པན་ཅི་ཡ། དེ་ནས་ཚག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 ་བས་པ། ཨ་དགེ་སློང་རྒད་པོ་རིག་པོ་ཁྱེར་ན་ཁྱོག་ཐོང་པོ་སང་མ་ན་སྔན་ལ་གོམ་པ་ཉབ་ཉབ་ས་ལེན་མ་ན་སྔན་ལ་སྐྱོད་ཀྱག་ཉེ་ན་ནི་སྐྱོད་པ་དགེ་སློང་ཁྱོག་ཐོང་པོ་ཁྱེར་ན་རྒྱབ་པོ་ཡུག་སེ་སྐྱོད་པ། དགེ་སློང་ནང་ཁུ་བ་ལེབ། ནང་ཁུ་བ་ལེབ་པ་ཅི་རང་ཡི་གར་བཞུགས་ཤ་ན་ག་རུ་ཁོང་ཡི་གྲྭ་ཤག་ཅི་ཏོ་སྐྱོད་ན་དེ་ག་སྐྱོད། ཨ་དགེ་སློང་རྒད་པོ་ཁྱེར་ན་སངས་རྒྱས་ལྕང་མའི་ཡོག་ཅི་ཡ་བཞུགས་སོད་པ་སང་ན་མ་ན་མ་ན་ཤར་ཤར་ཁོ་རང་མ་ན་ཀ་རུའང་མ་ཤ་སངས་རྒྱས་སི་མདུན་ན་སྐྱོད། སངས་རྒྱས་སི་མདུན་ལ་སྐྱོད་དེ་པུས་མོའི་ལྷ་ང་ས་བཙུགས་སེ་ཕྱག་གསུམ་ཕུལ་ལེ་ནོ། སངས་རྒྱས་མཁྱེན་ད་དེ་རིང་ཉེ་རང་ང་མ་ཞུ་ཆ་ཞིག་ཁག་ཅན་ཡོད་ཆག་ད་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་། དུས་མེད་ཨིན་ནང་ང་ཞུ་སེ་མེ་ནེ་མ་ན་ཐུབ་ཆ་མི་འདུག་པ་སང་བ་ཅི་སོང་དེ་རིང་། ཅི་སྐྱོད་ཉེ་རང་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅི་ཐོང་ཟེར་ན་འགྲིག་མོལ་ཟེར་པ་ཅི། ད་དེ་དགེ་སློང་པོ་མ་ན་དེ་རིང་རང་དེ་ང་ཏེ་དགེ་སློང་ངི་སྡེ་ན་མ་ན་ཕིང་སེ་མེ་ནེ་མ་ན་ཉན་ཆ་མེད་ཐབས། ཁོ་ཁྱེར་ན་མ་ན་མི་ཚང་ཆ་སྦེད་ད་དེ་རིང་མ་ན་ལེ། མ་ན་ཁོའི་དགེ་སློང་ངི་སྡོམ་པ་མ་ན་པད་ཤོ་ལེ་མེད་མ་ན། ཐག་ཆོད་མ་ན། ཁོ་མི་ཅོ་རྒུ་ཅོ་ཅོ་དེ་རིང་ལེ་མ་ན་མ་ན་ཚ་རེ་མེད་ད་ཁོ་མ་ན། སངས་རྒྱས་ཞུ་བ་ཨི་ཟུག་ཅིག་ཅི་ཅོ་ཁོ་མོལ་པ་སང་ན། ཁོ་དང་པོ་ཁྱེར་ན་ང་མ་ཤ་ཟེར་བུ་མོ་དང་པོ་ཁོ་བུ་མོ་ཨ་ལྟ་ཟེར། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས། ང་མ་ཤ་ཟེར་རི་ནི་སང་ཁོ་ང་ལ་མཉམ་པོ་མ་འདུག་ག་གཙང་སྤེ་ཐ་མ་ལ་བུ་མོ་ཡོད་ཚ་སོང་། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས་བུ་མོ་ཨ་སྤེ་ར་བཏང་། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས་ཁོ་བུ་མོ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་ན་ཆུ་ན་སོང་། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས་ཁོ་བུ་མོ་ནང་མཉམ་པོ་ཆུ་ན་ར་ག་ཟེར། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས་ཁོ་ཁྱེར་ན་བུ་མོའི་སྐེད་པ་འཐམས། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས་མ་ན་བུ་མོ་རྒྱབ་པ་ཁུར་སངས་རྒྱས་མཁྱེན་མ་ན་ལེ། དེ་ཀ་ན་ཁོ་མ་ཚིམས་མ་ན་ལག་པ་ཚང་མ་བུ་མོའི་ཁྱེར་ན་སྐྱི་མེ་ཀ་བཏང་སེ་རྒྱབ་ན་ཟུ་བ་བསྡམས་སེ་ཕྲུ་གུ་ཁུ་ར་ཙོགས་ལ་ཁུ་རེ་ཁེ། མ་ན་ཁོའི་མ་ན་དེ་རིང་མ་ན་ཐག་ཆོད་དེ་མ་ན་ཁོའི་སྡོམ་པ་ཤོ་ལེ་མེད། དེ་ཕེ་ཁྱེར་ན་མ་ན་སངས་རྒྱས་མཁྱེན། དེ་དགེ་སློང་པོ་ད་མ་ན་ཅི་བ་སེ་ཡང་དགེ་འདུན་ནི་སྡེ་ན་མ་ན་ཕིང་སེ་མེད་ནི་མ་ན་ཐར་སེ་མེད་མ་ན་ཆགས་ཚར་ཟེར་པ་སང་། ཡ་ཁྱེད་རང་མ་ན་རུང་མ་ན་བདེ་མོ་ཤ་ཟེར་མ་ན་དགེ་སློང་མ་ན། དེ་རིང་ཏིང་ན་དཀར་སོང་ཡིན་ན་རྒྱབ་པོ་ལ་ཁུར་རེ་ནང་ཟེར་པ། ཏིང་ན་ད་དཀར་ཆེ་སངས་རྒྱས་མཁྱེན་ཆགས་ཚར། གཙང་པོ་བིང་ལེ་མ་ན་ཟེར་པ། གཙང་པོ་བིང་ཟེར་ན་ཅི་ཆོ་ཟེར་ནས་ཟེར་པ། གཙང་པོ་བིང་ཟེར་ན་ད་བུ་མོ་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ལ་རྒྱབ་པོ་ལ་ཕོག་ཆགས་ཚར་ཟེར་པ། དེ་ན་ཅི་ཆོ་ཟེར་པ། དེ་ན་ནི་ད་རུང་དེ་ཤེས་ཤེས་ལ་ཉེ་ར་ནི་གྲྭ་པ་ཆོ་མཁན་ཆོ་ཟེར། ད་རུང་ནི་ཆོས་ཤད་དང་བུ་མོ་ལ་ལེ། ཁྱེད་ར་ཕ་མ་ལན་ལོག་མ་བཏང་། ཕ་མར་བརྩི་བ་ཆོས་ཕ་མ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ནོག་ཨ་ཡིན་ནོག་དུ་ནོག་ཕ་ལམ་ནི་ནོག་ཁི་སྟན་ནི་ནོག་དེ་ཤེས་ཤེས་ར་དང་། གྲྭ་པ་ཆོ་མཁན་ཆོ་ཟེར་ཉེ་ར་ནི་ཆོས་ཤད་དང་ཟེར། ཡ་དེ་ན་ཅི་སོང་ནི་ཆོས་ཤད་པོ་བཏང་སོང་ཅི་ཆོས་དེ་ར་ཟེར། དེ་ན་ནི་བུ་མོ་རྒྱ་སོང་ལེ་ཁུ་རི་ཁང་པ་སྨན་པོ་ཁུ་རི་ནང་ཕེ་ཨ་མ་ལ་སྨན་ཁྱོང་པ་ལ་གཙང་པོ་ན་ཕར་ཀ་སོང་གིན་ལོག་པི་ཀ་ཆུ་ཕེ་ལེ་ཡོད་པ་སང་བི་ཡ་མ་ཡན་པ་ཁོ་དེ་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ལ་ངུན་འདུག་སེ་འདུག་ཆགས་ཚར་ཡོད་པ་སང་། ཨ་ཆ་ཡ་དེ་འདུག་སོང་ཀྱག་ཧ་ར་ད། དེ་ཅི་ནང་མེད་ནང་ད་ང་བསམ་པ་བཏང་ན། ཨ་དགེ་སློང་གཞོན་པ་ཁྱོག་ཐོང་བོ། བུ་མོ་ཐོང་ཀྱག་བུ་མོ་སྤེ་ར་བཏང་ཀྱག་བུ་མོ་ཆུ་ན་ཁྲིད་དེ་སོང་ཀྱག་བུ་མོའི་སྐེད་པ་ཐམས་ཀྱག་བུ་མོ་རྒྱབ་པ་ཁུར་ཀྱག་ གཙང་པོ་ཕིངས་ཀྱག་བུ་མོ་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ཕབ་སྐ་ནོག་གཟུགས་པོའི་ཀ་ན་བུ་མོ་ཁུ་རི་ཁང་པ་སོང་ཀྱག་དགེ་སློང་ན་ད་རུང་ཡང་དེ་བུ་མོ་ཁེ་ན་ངེ་གི་རྒྱབ་པི་ཀ་ད་རུང་ཡང་ཁུར་རེ་འདུག་མོ། ཡིན་ན་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ལ་དེ་བུ་མོ་མ་ཕང་ང་དེ་བུ་མོ་ཁེ་ན་ད་རུང་ཡང་རྒྱབ་པི་ཀ་ཁུར་རེ་ཡོད་ནོག་ད་སྐྱོད་ད་ཤ་ག་ འོ་དེ་བུ་མོ་ཅིག་ཙ་པིག་ཕོག་མོ། དོན་དག་པོ། ང་ཏང་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སྐུ་དྲིན་ཅན་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ངུ་ནི་ཅི་གསུང་བ་མཛད་ནང་དང་པོ་ཁེ་ན་རང་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་བཅོས་མོར་ཁན་ཐོས་ཤ་ཉན་ཤ་ལེ་ཀིན་ཏུས་ཏུས་སི་ཀ་སྐབས་སྐབས་སི་ཀ་ཁེ་ན་རང་བསམ་པ་བཏང་ཤ། ཅི་བཅོ་ན་འགྲིག་འདུག་ཅི་མ་བཅོ་ན་འགྲིག་འདུག་ང་ཏང་འུར་དི་ན་ལེ་ཀར་ཀ་ཕ་ཀིར་ཟ་ཆ་མ་ན་ལེ་ཀར་ཀ་ཕ་ཀིར། མ་ན་ཁོ་རང་དེ་གྲངས་ཀ་ངོ་ཙོགས་ལ་མ་ན་ང་ཆོས་པ་ཡིན་ཟེར་ནང་མེད་ན་ཟུ་བ་གྲངས་ཀའི་དེ་རྟ་ངོ་ལ་བཏང་སེ་ཡོག་ཉམས་དོན་ན་མི་ས་ཆ་འདི་ཟུག་མཛད་དགོས་ཤ་ཚང་མ་ཁག་ཅན་མེན་ཁན་སྐབས་སྐབས་ ཏུས་ཏུས་ལ་ག་ཀ་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་ཐོགས་ཤ་འགྲོ་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་མཛད་དགོས་ཤ་འགྲོ། དེ་ནས་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་བརྩེ་བ་གཞན་ཕན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ནང་མཉམ་པོ་ཆག་ལག་རེ་ཡིན་ན་ཟུ་བ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནི་བྱ་བའི་ན་ཡ་ཆོས་སི་ལུགས་སི་ན་གལ་གལ་ལི་ཡོད་ན་སེམས་ཅན་པ་ལ་ཕན་ཐོགས་ན་དེ་ནས་དེ་བྱ་བ་ཁེ་ན་མ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ཀྱང་ན་ སངས་རྒྱས་སི་འོ་དེ་ན་སོ་ཨ་དགེ་སློང་པོ་ཁེ་ན་པད་ཨ་དགེ་སློང་ཁྱོག་ཐོང་པོ་ཁོ་ཁོང་རི་ཅི། འོ་རི་འོ་ཟ་ཁོང་ཐུགས་ས་མ་ཡོང་མཁན་ཅིག་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་བརྩེ་བ་ནང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ངང་ན་མཛད་དེ་བརྗེད་ཁ་ནོ་འོ་ཁོ་རང་གང་ག་ཁུ་རི་བཀྲ་ཤ་ན་སྐྱོད་ཀྱག་ཨི་ཅོ་མཁན་པོ་ཚང་མ་ཨི་ཆེན་མོ་རི་པོ་དགེ་སློང་རྒད་པོ་པད་ དད་པས་ན་ཁུར་རེ་ན་མ་ན་ཨ་བུ་མོ་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ལ་ཕངས་སེ་ད་ཁུ་རི་ཁང་པ་ཆ་ནང་དེ་བོ་ཕང་མ་ཡིན་ན། པད་ཁུར་རེ་འགྲུལ་ཀྱག་རེ། འོ་དེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་མོལ་ཀྱག་ཁོ་དེ་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ལ་ཕངས་སོག་བུ་མོ་སོང་སེ་མི་འདུག་པ། ཉེ་རང་ཁེ་ནང་དེ་བུ་མོ་ད་རུང་རང་རེ་རྒྱབ་པི་ཀ་ཁུར་རེ་འདུག་ཨ་དགེ་སློང་པོ་ཁུར་པ་ཙོགས་ལ། འོ་དེ་བུ་མོ་ཕོག་འདི་དེ་བོ་ཆ་པོ་འདི་ལྕིད་པོ་མེད་མཁན་ཅོས་སོམ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་སང་ཁེ་ནང་འོ་ན་ང་ཏང་ད་མི་རེ་ན་མཉམ་པོ་ཟེར་ཆ་ཆ་ནོ་ཟེར་ལོ་འདུག་ལོ་ཆ་ནོ་ཞག་ངན་ལ་འཛིང་ ཞག་བཟང་ལ་མཐུན་ཟེར་ར་མི་འདུག་ཨ། དེ་ནས་མ་ན་ལོ་མང་པོའི་སྔ་ལ་ང་ཅག་དེ་ངོ་ཤེས་ཕ་རན་ཅག་དེ་ནིག་ཟེར་ཆ་སོང་ལ་ཁོ་ཟ་ཟུག་ཤིག་ཅོ་སུན་ད་ཁོ་ཟ་ཟུག་ཤིག་ཅོ་སུན་ད་ང་མི་སྟོབས་པ་ང་ལོ་ད་ང་རྩིས་མེད་ཀ་འདྲི་སེ་བོ་རེ་ཟེར་མཁན་ཀ་མཐོང་འདུག་མ་སྙིང་རྗེ་ཆ་ཟེར་ནོ་ནོ། དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་དག་སེ་བུ་མོར་དགེ་སློང་པོར་རྒྱབ་པ་ཁུར་ར་ཙོགས་ལ། ང་ཏི་ཕི་ཡ་དོན་དག་མེད་ཀ་ནི་མ་ན་ལྕིད་ཅིག་ཁུར་རེ་འགྲུལ་ལེ་ཡིན་ཀྱང་མེད་ན་ནི། འོ་དེ་ལྕིད་པོ་ཁེ་ན་ཙམ་ཅིག་མགྱོགས་པ་ང་ཏང་ཕོག་མེད་ཀ་ན་འཇོ་ན་ཡ་ནི་ང་ཏི་ཕི་ཡང་རྒྱལ་ལ། གཞན་མའི་ཕི་ཡང་རྒྱལ་ལ། རང་གི་སེམས་སང་ལྷོད་ལྷོད་ཅོ་ཅེས། དེ་ནས་ང་ཏང་ཁེ་ན་ལོ་གྲངས་ན་ལོ་གྲངས་བསགས་ཡོད་ཀ་ནས་དེ་འཁོན་འཛིན་པའི་ཁོམ་ཅེས་ནང་འགྲིབ་ཅེས། དེ་སྡིག་པ་ཁེ་ན་མེད་ཀ་ན་ཆ་ཅེས། དེ་ནས་རང་མ་ཡང་མོ་ཆ་ཅེས། དེ་ནས་རང་གི་སེམས་སི་ན་ཁེ་ན་ངན་པ་མ་ཤར། དེ་ནས་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བརྩེ་བ་བརྩེ་གདུང་དགའ་མོ་སྐྱིད་པོ་འདི་ཟུག་མང་ང་ཤར་རེ་ཀྱག་ལེ། ང་ཏང་ཟེར་འདུག་པ་སུ་ཀ་ཡི་ད་མ་ན་ང་ཡིན་ཁེ་ན་མེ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 ་ཏུ་ཞིག་ན་ཕ་ལ་ང་ཅག་ང་ཅི་མེ་མེ་ག་ཚོད་ཅེས་གང་ལོ། ཁོས་ད་ང་ཚེ་རབས་ན་ཚེ་རབས་ལ་ང་བདེན་ང་མི་ཕུད་ཐག་ཆོད་ཡིན་མན། འོ་ད་འོ་ནོ་མན་མ་ན་པད་ཁོ་རང་འཁོན་འཛིན་པའི་དེ་ནས་མ་ལྕིད་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁུར་ཁུར་ཆེན་མོ་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ཁུར་རེ་འགྲུལ་ལེ་ཡིན་ཀྱང་། འོ་དེ་ཁུར་པོ་ཕོག་བཏང་ན་མེད་ཀ་ན་ཅོ་བཏང་ན་མ་བདེ་མོ་སྐྱོད་ཅེས། མ་རྒྱལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས། ཡང་མོ་སྐྱོད་ཅེས། རྒྱལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས། ང་ཅག་ཞིག་བི་ཌི་ཡོ་ན་ནེ་འོ་ཞིག་ན་མ་བདེ་མེད་ཐུང་ཡོད་ན་ལེ། ང་ཏང་མི་ཚེ་ཕུད་ཅེས་པོ་ཁེ་ན་མ་ལ་ལྷ་མེད་མེན་ལོ་གི་ར་ལེ། ང་ཏི་མི་ཚེ་ན་ཁེ་ན་མ་མི་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ན་ཐུག་ག་ནོག་མི་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ན་འཛོམས་མ་ནོག་ང་ཏང་མི་མ་ཚོགས་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ན་མཉམ་པོ་འབྲེལ་ཆ་ནོག་སུ་ཁེ་ན་གྱོང་པེ་གི་ཡོང་བ་ནོ། སུ་ཁེ་ན་འབོལ་མེ་གི་ཡོང་བ་ནོ། སུ་ཁེ་ན་ཞི་བེ་གི་ཡོང་བ་ནོ། སུ་ཁེ་ན་ཧྲོ་ཐུང་ཅན་གི་ཡོང་བ་ནོ། སུ་ཁེ་ན་ཟེ་ཏིག་ཡོང་བ་ནོ། སུ་ཁེ་ན་སེམས་པ་ཡང་མེ་གི་ཡོང་བ་ནོ། ད་དེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཆ་ཀ་ནི་བཟང་པོ་ཚང་མ་ད་ཁོ་ཁུར་རེ་འགྲུལ་ནང་ཅང་མི་སྟོ། དེ་ནས་འོ་དེ་འཛིང་ཤ་ཐབ་ཤ་འཁོན་འགྲིབ་པོ་ཁེ་ན་བསྣམས་སེ་བཞུགས་ན་དེ་འོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ཀ་མ་ཅི་ཅི་སྟེར་ཀྱང་དེ་ཕྱིར་ཟེར་ར་མི་འདུག་ཨ། མི་ཚེ་ཕུད་ཅེས་མ་ལ་ལྷ་མོ་མེད། མི་ཚེ་ན་ཁེ་ན་མ་མང་པོ་དགོངས་པ་སལ་ལེ། ཡ་མགྱོགས་པ་ཁྱེ་རང་དུ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཁྱེ་རང་མེན། ཡིན་ན་ང་ཅང་མི་སྟོ། ངའི་ཕྱོགས་ན་ཁྱེ་རང་མ་ཕི་ཅོས་ཀྱང་མ་ན་ང་དིང་ན་པ་ལ་ངའི་སེམས་སེ་ན་བོ་ར་མེད། ངའི་ཕྱོགས་ན་ཁྱེ་རང་མ་ཕི་ཡིན་ནས་ཟེར་ཅེས། མ་མང་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་དགོངས་པ་སལ་ལེ་ཕུད་བཏང་སེ་མ་ན་མི་སྟོ། ང་དིང་ན་ནས་ཁོང་ཡང་ཁོང་ལ་མི་ཁུར་མོལ་ལེ་ཕུད་བཏང་ཅེས། མ་མང་པོ་བཤགས་པ་ཞུས་སེ། ང་གལ་ཏི་སོང་སོག། དེ་ཙ་ན་འུག་སིན་གྱི་ཐུང་སེ་ཡོད་པིན། ང་རང་ཧྲོས་ཡོད་པིན། ང་རང་རི་ཟུག་ཤོད་པིན། མི་གི་མེན་ཀ་ན་ཅིག་ཟེར་སོག། ང་རང་ཧ་མ་གོ་སོག། དེ་ཙ་རི་ཟུག་རི་ཟུག་ཟེར་ཆ་ཞིག་སོང་། དེ་འོ་ཐུགས་ལ་བོར་ལོ་མེད་ལོ་ཧེ་ཟེར་རེ་མ་མང་པོ་ཁེ་ན་དགོངས་པ་ཞུས་སེ། མ་མང་པོ་དགོངས་པ་སལ་ལེ། མ་མང་པོ་དགོངས་པ་ཞུས་སེ། མ་མང་པོ་མ་མཐོང་རྫུན་མ་མཐོང་རྫུན་མ་ཤེས་རྫུན་སལ་ལེ་ཕུད་བཏང་ན། མི་ཚེ་ཁེ་ནང་མ་བདེ་མོ་ན་མཉམ་པོ་སྐྱིད་པོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་མ་སེམས་པོ་ཐག་ཆོད་པོ་ན་མཉམ་པོ་བུད་ཆ་ཟིན། ཁོང་ཁྲོ་ནང་འཁོན་འགྲིབ་ཁུར་རེ་འགྲུལ་ན་བསྐལ་པ་སྟོང་དུ་བསགས་པའི་བསོད་ནམས་ཡང་ཉོན་མོངས་ཁོང་ཁྲོ་གཅིག་གིས་འཇོམས་པར་བྱེད་མོལ་ལེ། གྲྭ་པ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མ་གསུང་བ་མཛད་ར་མི་འདུག། བསྐལ་པ་ནང་བསྐལ་པ་བསགས་ཀ་ནས་བསོད་ནམས་མང་ཇག་ཧི་ཧྲོ་དང་འཁོན་འགྲིབ་ཡིས་པ་སེ། ཨ་ད་འདི་ཟུག་རང་རེ་ཆོས་ས་ལེ་ཀྱག། མི་རེ་ལག་ཐལ་ལ་སོང་བཏང་ཆས། རྒད་པོ་རེ་འདི་ཟུག་རྡུང་རྒྱབ་བཏང་བཏང་ཆས། ཕ་མ་ལན་ལོག་བཏང་བཏང་ཆས། གྲོགས་ཞིག་མན་ལ་ཁེ་ནང་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁ་སྐྱེས་བཏང་ཆས་རྡུང་བཏང་ཆས། ཕྲ་ཕྲུ་གུ་ཁེ་ནང་ལག་ཐལ་ལ་ཆ་ཆས། འོ་རུ་ཙོགས་སེ་ཡང་མ་གནས་ལུགས་མ་སྐྱོ་མོ་མ་ཆ་མི་དགོས་ཤ་རེ་ཡང་། དེ་ནས་འོ་དེ་འཁོན་འགྲིབ་ནང་ཁོང་ཁྲོ་ཧྲོ། དེ་བོ་བཞག་སེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཆེད་ཀྱག་དེ་ཟེར་ན། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཙམ་ཞིག་ཉན་ཐུབ། དག་ས་ང་ཞུ་མཁན་ནང་ཡིན་ཙོགས་ལ་མ་མང་པོ་དགོངས་པ་ཞུས་སེ། མ་མང་པོ་དགོངས་པ་སལ་ལེ། མ་མང་པོ་ཕུད་བཏང་སེ་མ་མཐོང་རྫུན་སྡུག་ཅག་ཁོ་ན་གཅིག་དྲན་ཅན་ད་ཁོ་དེ་ཟུག་ཤི་ནོག་མི། འོ་དེ་གསུམ་ཀ་ཀ་ཐུགས་ཀྱི་ལ་བོར་ན། དེ་ནི་མི་ཚེ་མ་བདེ་མོ་ན་ཉམ་མོ་ང་ད་ཐུག་གེན་ཅས་ཐབས་ཡོད། དེ་སྒྲུངས་པོ་མ་འོ་དེ་ང་སང་ཆ་ཡ་ནོ་ཁོང་ཁོང་ང་ཞུས་པ་བདེན་པའི་རྫུན་མེན་མ་ན། ཁོང་སེམས་མ་ན་པད་འགྲོལ། ཁོང་སེམས་མ་ཧྲན་ཏེ་འགྲོལ་བ་དེ་སྒྲུངས་པོ་མ་བདེ་མོ་ལ་བདེན་པའི་ནོ་ཨ་སི་ལ་ནོ་མ་ན། ང་ད་ཐོ་ར་ཞིག་དག་ས་ད་ཟུག་མི་འདུག། ཐོ་ར་ཞིག་ང་ཁོ་མ་ན་ང་བདེན་པའི་ཨ་སི་ལ་ཡིན་ང་ཏེ་ལེ་ཕོན་ཅོས་སེ་མ་ན། ང་དང་དེ་ཡག་དེ་ཚ་དེ་ཟུག་ཅིག་སོང་བིན་ཧ་ལ། ཁྱེད་རང་ཁོང་ན་ད་ཁུར་རེ་མེད་ཡོད་ད། ང་དང་ཚག་པ་ཁུར་རེ་ང་མིག་ན་དུ་ཁོ་རུང་ཞིག་ཤ་དེ་ཀ་ན་ངའི་སེམས་པ་ཆག། ཁྱེད་རང་སང་མ་ཁུར་ཁོང་ལ་ང་སང་མི་ཁུར་ཧེ་ཟེར་ང་ཁོ་མ་ན་ང་ཟེར་ཡིན་མོ་མོལ་ལེ་ན། ང་མ་ན་ཁམས་སངས་སེ་མ་རྒྱལ་ལ་ཚར། ཡིན་ན་ཁྱེད་རང་ངའི་སྒྲུངས་པོ་འདི་རིག་ཉན་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྒྲུངས་པོ་བདེ་མོ་བསམ་ན་ལའིཀ་མཛད། ཤེར་མཛད། སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད། སྒྲུངས་པོ་བདེ་མོ་མ་བསམ་ན་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་གསུང་། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ།